Ta đảy ꞌnhính ơi. Sương ꞌnị chuộc lả, sa ꞌna ꞌmá hên ai ꞌnớ. Ôi, ꞌmí ꞌnhính ꞌnhính đảy, sa lông cơn đế ꞌpi ơi. ꞌNhính chắng ꞌmá sa lông hên ꞌpi ai sương đa, piến kiêu phượng ꞌpi, té lo ꞌhụ chaư ꞌnhính ơi. Hên cơn ꞌnhính ꞌnhính áo, thở con con pô, ꞌnhính á bun păn ꞌpi ơi. ꞌPi đinh tảu phượng ꞌnị ꞌnọng lả, ꞌnọng ꞌmá áo đuổi hên cơn đế ꞌpi ơi. ꞌHua chaư ꞌnhính ngắm lo, lo chắc ꞌchớ chứ cha đảy, té lo ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, khé ꞌtứ đảy póng lả, pó ꞌmạy lả ai ꞌmuôn ꞌná chaư, điêu lo ꞌnhính ơi, bun păn ꞌpi ơi. ꞌTáng ꞌnị sa ꞌcọ bun pay ế ꞌnớ, ꞌmí mết ꞌná ui khắp ꞌmá đảy. ꞌPi ai ꞌmá ꞌtáng ꞌnị lo ꞌmá chaư, ꞌva ꞌmá sai, ꞌmá đế ai ơi. ꞌPi ꞌmá chaư ꞌnọng đa, ꞌcọ ꞌhế đảy nải, chắng ꞌmá. Ôi, sính ꞌmá đa, ai á bun păn ai á. Ôi, ai ꞌmá sai ꞌnọng ꞌpéng, ꞌcọ ꞌhế đảy cuông, ꞌcọ đế ꞌpi ơi. ꞌNhính ꞌcọ ꞌhế đảy tắc ai, tắc té ai ꞌmá ꞌná, chắng ꞌmá ai ơi. Sương ꞌnị kiêu kin ơi, da lo ꞌmá hên ai ꞌnớ. Ôi, ꞌnhính ꞌcọ ꞌhế đảy tắc té ꞌná ꞌmá bản, đảy ai ơi, ai ꞌmá ꞌviạk bản, ba ba ꞌviạk ꞌmướng đảy ꞌnọ. Hăn ba ai ꞌmá ꞌviạk bản, lo ꞌchọ ꞌmá dăng ꞌhướn công an, báu ꞌquá ꞌnạ ai ơi. Ôi, ꞌpi đinh tảu phượng ꞌnị kin cưới song, ui đó ꞌnọng ơi, bun păn ai ơi. Ôi, ai ꞌmá ꞌviạk ꞌmướng lo ai ꞌchọ ꞌmá dăng ꞌhướn tu nhẳm, té đế ꞌpi ơi. ꞌHé ꞌva ꞌpi đinh tảu phượng ꞌnị ꞌmá tham kháo quê ꞌnhính chứ đảy ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌpi đinh tảu sam ꞌnọng đó ꞌmá ép ꞌluống bản đó ꞌnọng ơi, bun păn ai ơi. ꞌNhính lo hên ꞌto ꞌmá lông ꞌneng, lo ꞌcứn ꞌnáo sảu bác ꞌnê ꞌpi ơi. ꞌNọng dú căm phượng ꞌnị ꞌcọ é chắng ꞌquám ha, té lo ai ơi. Ôi, ai ꞌcọ ꞌchí chứ ꞌnọng lo ꞌquám chảu, sáng lo ꞌnọng lả ai á, bun păn ai á. Ôi, ꞌnhính ngắm ba ꞌchí khiên chăn ha, chảu ha, ꞌpi ai đi hảu, lo đế ꞌpi ơi. ꞌPi dú dảu phượng ꞌnặn lo báu ꞌtới ăn chứ chắng ꞌquám ha ai ơi. Ôi, sương ꞌnị kiêu kin ơi, da lo ꞌmá hên căn ꞌná ꞌháu ꞌnớ. Khởi con hên ꞌnạ, té đế ai ꞌnớ. ꞌNọng lo hák đảy đảy ꞌcọ, điêu ꞌmự dom dấu điêu ꞌtáng té lo ai ơi. Ôi, sính ꞌmá kiêu kin ơi, bun păn ꞌpi ơi. Báu bông chắng hốc pay đốn đá chia cản thời ná piơ. Đốn chắp bản mẹ nằm băng kính pay dơ đều lò ai. Tao mà khai đó. Cái tay bị tun cái bài đi. Xin mà. Ờ, tao ủi pay. Hả? Ờ, tao ủi pay. Hùn. Để lắng cái chân mà là. Pan này. Tam mia ma ngươi. Ê, hua chaư ꞌnhính ngắm đảy, ꞌvứng ꞌmắn pên mỏm, tê ré piơ. ꞌNọng dú căm, phướng ꞌnị ꞌnăng ngắm đảy, ꞌvứng tê đỏ. Căm hả ta? Ngắm nẳng quảng tong là pên chếp quảng kính sáng nơ ꞌnọng lả. Ải nơ bun pan ải nơ. Pô hua chaư ꞌnhính hên ꞌpi ải ꞌmá ꞌcọ ꞌnặn ꞌnê ꞌpi ơi. ꞌNọng lỏ ꞌnăng đảy ꞌvứng nẳng quảng mang lỏ phấn hún khuôn ngáo thôi nà ải ơi. Ôi, peng đé chu, ꞌluống đảy ꞌcọ chếp pơt đeo con ꞌnọng lả. Ải à, bun pan ải à. Ê, ꞌnhính ơi hên ải lỏ hả đé ꞌtoi lỏ lom bang thời ná ải ơi. Chu bên kính đé ꞌtoi lom mảng thời ná ꞌpi ơi, ngắm ba chứ ba lai dú sảng phèng chu lỏ ꞌnăng hơi chả mai ni lỏ ải ơi. Cái thẻ rủ kém chủ nhà chốm quan chế xin ꞌnọng ta này nơ. Nhớ ta đó. Hạt thân đó là nè. Vào phang ép sự giỏi nè. Khắp ý đại vai bên đi. Đảy ꞌnghín ꞌnọng ꞌquám cha tàn số những ꞌnọng páo sang nói là ải há chở anh cần ê. Song pay hư bá sáng căn lột diên ma pò xin con ꞌnọng lả ải á ꞌpi rính tàu. Phang pi ra pái mang quỳ ꞌnhính nà nà. Sáng nắng cả khắp rồi tay đi. Ừ, nó cũng vậy. Nón hạt ơi, ải ꞌmá tăng peng, tè báu ꞌmí bia sang tàu. Cứ ra đi ꞌnọng lả, ải ꞌpi rính tàu. Phang pi ra báu ꞌmí bia ruang sang. Tan ꞌmá choi pun keng bàn, cô kim kin lảu, đó đi ꞌnọng lả, ꞌnọng lả ải ơi. Ê, chín tè lả ꞌnọng ơi, ꞌnọng. Ôi, ꞌpi ꞌcọ tàu dam ꞌnọng chiêm té căm ngoá điêu rồi. Xứ mà báu hên peng pá chả, tứm bón ải mòm thôi nơ. Báu hên là mình ông đó mà dú kém chăm, ải chẳng bón nó bun pán peng táng cày, chả hè báu ꞌmá pá báy sương nói. ꞌNọng chả hè báu ꞌmá ổ, sao chu phủ hính chả quang đấy là chu hà cả, sán tựa ꞌmá hỉ nái ơ. Ê, chín ꞌmá lả ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ôi, khai tè chả báu khan tóp ꞌnọng, bàn cam nâu, khói tè, chả hè báu khan tóp kiêu, ꞌminh ꞌchu chả báu ải chả ăn. Ải ꞌcọ báu chứ ꞌchí au ꞌquám chắng sáư ân, há tan sang phẻ, cứ ra nơ ꞌchu lả, chu rang, con ải ơ. Ải cả bà nói chứ rang đi. ꞌPi tóp lả, ăn nong chắng nhớ phua chai. Đơ. Ôi, ải ꞌcọ tàu dam là, mình ngon là bên căm u ꞌlẹng ꞌlẹo lo ꞌnọng lả ải, ꞌcắm ꞌva ꞌtẹ ải ꞌcọ ꞌmá dăng lăng ꞌluống công an pá ꞌvạy ꞌchạ ꞌtan ꞌlẹo lo. ꞌNộc têng ꞌchịa ꞌviạk đinh căn cước ải sương ꞌlẹo lo ꞌnhính ải pương ꞌquám ꞌtan lom té phủ ứn ꞌnặn ꞌnớ. Ổ, pà ꞌvạu lỏ sương khót pắn cầu ꞌlẹo ꞌnớ ải ꞌchạ ꞌquám pá bản sáư ꞌlung ꞌchương bản ꞌlẹo lo ꞌnhính ꞌtan sáư chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌlung phủ bí thư ꞌlẹo lo. ꞌSịn ꞌnạ Kiẻo ꞌnọng ơi, ꞌquám bản ꞌnéo ꞌlẹo ꞌtẹ ải ải ơi. ꞌChớ ꞌnặn cuông chaư ải lo ngắm pay báu ꞌmí săng khỏng ꞌlẹo lo ꞌnọng lả ải ơi, bun pắn ꞌpi ơi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌlung sau ꞌcọ ꞌva tứ ꞌtáng ổ sáư ơi, kéng ꞌnọng lỏ pái ꞌmáng lai chảu ꞌlẹo ꞌnớ, chắng ꞌcoi au ꞌquám ꞌhứ sáư căn muôn ꞌmớng pay nả song chắng đảy pong ꞌpo song khắp ꞌquám chảu căn ꞌnớ ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. ꞌMen ba ꞌvến kin ꞌnhính ꞌhứa gao, pháư ꞌcóng tong ꞌpo cá ꞌtẹ bun ꞌchọ đảy, sam ꞌho kin chuối song ꞌúi ꞌsị đo chu lả chu lăng pán ải ơi. Ơi, ꞌmá siêng căn đê lả ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ôi, cá ꞌtẹ ải ꞌcọ ꞌchí ơn ꞌnhính ꞌnọng ꞌquám ꞌchạ khảu mố có ꞌnớ ꞌnọng lả ải ꞌnớ ꞌtan sáư đa ꞌminh ꞌchu đa sương tiếu bón chaư. Cuông chaư ải ꞌtẹ ꞌchí péng pay chaư ꞌluống đa bản khóa pau ꞌpi ꞌpạ ꞌháu chắng ꞌmá hên căn ꞌnị ꞌnhính ơi, pên ꞌcốn ꞌmá nhớ sung chắng ꞌmá hên khay. Sa la hên lả báu ꞌmạy ải hák chaư ꞌéng ꞌcọ đi ꞌnớ ꞌchu hák lả thuông chăn bản pún ải ơi. Ê, ꞌpi hák căn thọ ꞌnặn ꞌnhính hák bón chaư căn đê ải ơi. Ôi, cá ꞌtẹ ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí dê sa ꞌnặm Kiẻo chuông háo báu lốn sáng ꞌnhính ꞌmá có ꞌnớ ꞌnọng lả ải ꞌnớ ꞌviạk ngắm ꞌnưng cuông tông ải đa ꞌchí ꞌtố sáng sai. Lai ꞌvến ꞌnhính chứ chung báu đớm sia đảy ꞌsịn ꞌquá ꞌnhính cu ba đa đa ải ơi, ꞌcóng tóng đa báu đảy đa ꞌmá dối ꞌliếng peng ꞌsịn ꞌquá. Song pang ư dú chăm cu ꞌliếng lui hả, ꞌcứ ꞌsứ ꞌchí đảy pá ꞌtan, pá ꞌsứ phủ ꞌliếng cha ꞌquám ꞌchí ꞌva chu lả, chu lả ꞌnhính. Ôi, cá ꞌtẹ ải ꞌcọ ꞌchí báu bang sia ꞌnọng ꞌquám chảu hên khắp ꞌnớ ꞌnọng lả ải ꞌnớ ꞌpi ꞌnặt Kiẻo ꞌminh ꞌchu đa ải ꞌchí chaư khắp đảy bái ꞌnớ ꞌnọng ơi bun pán ải ơi. Ăn ba sa lai ꞌvắn ꞌnặn táng cay chăn ngắm đi lả ải ꞌmứng ꞌcọ ba lo lả ải ơi, sa lai hên lả ꞌnhính căn ꞌcốn chăn lai chảu. Ải ꞌtẹ ải ꞌcọ ꞌchí au ꞌquám báu sáư péng hẻm ꞌnọng ꞌpi ꞌchu, sú ꞌnọng song phái péng căn có ꞌnớ chu lả chu bua đao ải ơi. Ơi, ꞌmen lo lả ꞌnọng ơi, ꞌquám bản ꞌnéo ꞌlẹo căn ꞌná ꞌháu ꞌnặn ꞌnớ. Ôi, ꞌchớ ꞌnị ải chắng ꞌchí ba sia ꞌhéo ꞌchu ꞌquám đi sam ꞌnặn ꞌnọng lả ải ꞌpi ꞌnặt Kiẻo ꞌminh ꞌchu đa ải chắng đảy péng sương có lo ꞌnị ꞌnọng ơi bun pán ải ꞌnị. Song ꞌháu ꞌnị au ꞌquám ꞌnhó sáư căn chúc ꞌmớng pay nả ꞌpi cắp đa sôm son song ꞌhéng ꞌquám chả ꞌsịn ꞌnớ chu lả chu bua đao ải ơi. Ti kéng đa ꞌnọng ꞌmướng ꞌcoi ꞌtố thêm máư ꞌnớ ải ꞌnớ. Ôi, cá ꞌtẹ tai ꞌnéo cuông chaư ꞌcọ sáng ꞌnéo lo ꞌnhính chăn ơi, ải ꞌtẹ đảy háng lả ꞌminh ꞌnọng lo ải ꞌchí sáng ꞌquám tham ꞌmướng ꞌnị ꞌnọng ơi bun pán ải ꞌnị. Tông sương đảy ta diễn phường chứ chứ mẹ nái đi đó nong là ai chứ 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 mà in tôi tính kèm đá nó chứ đó buồn pan ai đó. Ai đó à nó là cái chứ chứ những mà đang hòm pan khám khen kín đầu pi chứ chứ nào những cơn là chớ đá ta đé đơ nong là nong buồn Tán ai ơi. Ơn ơn đà ơn đài cơn đế ai ơi. Ôi, ai, cái chữ phải là xưa sòng máu đi khắp sẽ bàn nghề xí đàn ư nong là ai ơi. Pi ꞌmứng ꞌna ꞌchí chứ nẳng ꞌhím ꞌnặm đa ꞌti bón cáu ꞌchẹo ꞌsịn ꞌnớ, song sương căn ꞌhiêu ꞌchu ꞌviếng ꞌchung ꞌhẹng ải ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. Ha ꞌchí ꞌnớ ải ꞌnị ꞌchí chứ bón tỏn lán pẻn ꞌhím ꞌnặm ꞌdệt chứ lóng sương ꞌnớ ꞌnị nong lả ải ơi, ꞌti tin đảy cốc chăn đơng đưa ải ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. ꞌChí chứ ꞌnhính ꞌmưa bón pạt sửa ꞌhứa ꞌnọng ꞌna ꞌpéng téng đớng răng ꞌno ꞌnọng lả ải ơi. ꞌChí chứ ꞌpéng té ꞌmưa in lòng ꞌmưa ꞌnón háng ꞌchí ꞌlo ꞌchu lả ꞌchu lăng pán ải ơi. ꞌNọng ꞌmá cám ơn ꞌpi chứ lả ơn ꞌnọng téng ꞌchua bá lông cơn bế. Ôi, ꞌchí chứ ꞌpéng ꞌnô năng khẳng tăng ꞌnọi ꞌháu năng kin ché na nong lả ải ơi, ꞌchớ ꞌnặn ta ꞌlé ꞌháu pá chả muôn ꞌmứng tươi tông pi cắp lả ꞌminh ong sôm ꞌhiếng căn. Bun pán ꞌchu lỏ ꞌquám chao in khắp ꞌsị lỏ ꞌchu ác lả thuông bó ngói bươn ải ơi. Muôn đô lả ꞌnọng ơi, ꞌquám ba ꞌnéo lỏ căn ꞌná ꞌháu ꞌna. Ba ꞌnéo lỏ ꞌlẹo ꞌcọ. Căn ơi, chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ba ꞌnéo lỏ. Thăm ꞌvan ꞌnọng ơi. Ba ꞌnéo lỏ là thống nhớ đâu này. Thống nhớ đấy, ba ba hả căn. Ta đảy ꞌnhính ơi. Ôi, sương ꞌchua ác lả sa ꞌna ꞌmá hên ải ꞌna. Ôi, mê ꞌnị ꞌnhính ꞌna nắng ꞌmá chả đảy sa lông cơn đế ꞌpi ơi. ꞌNhính ꞌna chắng ꞌmá sương hên ꞌpi ải sương đà tiếng kéo phượng ꞌpi té ꞌlo hua chaư. Hên cơn ꞌnhính ꞌna thảo tháo khong pô ꞌnhính ꞌna bun pán ꞌpi ơi. ꞌPi đinh tảu phượng ꞌnị ꞌnọng lả nắng ꞌmá áo lửa hên cơn đế ꞌpi ơi. Hua chaư ꞌnhính ngắm lỏ lỏ chắc ꞌchớ chứ chả đảy té ꞌlo hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, khé tơ đảy póng lả pó ꞌmạy lả ải muôn ꞌná chaư điêu ꞌnọ ꞌnhính ơi, bun pán ꞌpi ơi. Táng ꞌnị sắc cắp ꞌmắn pay ế ꞌna. Ê, mết ꞌná ôi khắp ꞌmá ꞌlẹ. Ái, ꞌpi ải ꞌmá táng ꞌnị lỏ ꞌmá chảu ꞌva ꞌmá sai ꞌmá đé ải ơi. ꞌPi ꞌmá chảu ꞌnọng đả ꞌcọ ꞌhế đảy nải chắng ꞌmá. Ôi, ꞌsịn ꞌmá đả ải a bun pán ải a. Ái, ái ꞌmá sai ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ ꞌhế đảy tuôn ꞌcọ đé ꞌpi a. ꞌNhính ꞌcọ ꞌhế đảy tặc ái tặc té ái ꞌmá ꞌna chắng ꞌna ải ơi. Ôi, sương ꞌnị kiẻo kin ơi da ꞌnọ ꞌmá hên ải ꞌna. Ôi, ꞌnhính ꞌcọ ꞌhế đảy tặc té ꞌna ꞌmá bản đé ải ơi, ải ꞌmá ꞌviạk bản, ba ba ꞌviạk ꞌmướng đé ꞌnọ. Hăn ba ải ꞌmá ꞌviạk bản, đó chảu ꞌmá dăng ꞌhướn công an, báu ꞌquá ꞌna ải ơi. Ôi, ꞌPi đing tảu phường ꞌnị kin cưới song, ui đó ꞌnọng ơi, bun ꞌpắn ai ơi. Ôi, ai ꞌmá ꞌviạk ꞌmắn đó, ai ꞌchí ꞌchọ ꞌmá dăng hăn tu nhẳm, ꞌtẹ đé ꞌpi ơi. Hê ꞌva ꞌpi đing tảu phường ꞌnị ꞌmá tham kháo quê ꞌnhính ꞌchư đảy ꞌhọt chaư ꞌnhính ơi. ꞌPi đing tảu sam ꞌnọng đó ꞌmá ép ꞌluống băn đó ꞌnọng ơi, bun ꞌpắn ai ơi. ꞌNhính đó hên ꞌto ꞌmá đông ꞌneng, đó ꞌcứn ꞌnạu sảu bác ꞌnê ꞌpi ơi. ꞌNọng dú căm phường ꞌnị ꞌcọ é chắng ꞌquám hả ꞌtẹ lo ai ơi. Ai ꞌcọ ꞌchí ꞌchư ꞌnọng đó ꞌquám chảu, sáng ꞌnọ ꞌnọng lả ai á, bun ꞌpắn ai á. ꞌNhính ngắm ꞌva ꞌchí khiên chăn ꞌmá chảu hả ꞌpi ai đi hảu lo đé ꞌpi ơi. ꞌPi dú dảu phường ꞌnặn lo báu ꞌtới ăn ꞌchư chắng ꞌquám hả ai ơi. Sương ꞌnị kiẻo kin ơi, da lo ꞌmá hên căn ꞌná ꞌháu ꞌnớ. Khởi con hên nả, ꞌtẹ đé ai ꞌnọng. ꞌNọng báu hả đảy đảy khả, điêu ꞌmự dom dấu điêu ꞌtáng ꞌtẹ lo ai ơi. ꞌSịn ꞌmá kiẻo kin ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ơi. Ai ơi, hả ꞌva ꞌnưng hên ꞌto báu bông chắng hốc cai đốn đá sia cản thời ná ꞌpi ơi. Đốn chắp bản mẹ năm đang kính phải dơ đều lo ai ơi. Tao mà khai đó. Cái tay bị tun cái bà đi. Xin mà. Ôi, tao ui pay. Hả? Ôi, tao ui pay. Hùn. Để lát cái chân mà là. Tám mươi em anh ơi. ꞌHua chaư ꞌnhính ngắm đảy bun ꞌmắn pên mỏm ꞌtẹ đé ꞌpi ơi. ꞌNọng dú căm phường ꞌnị ꞌnăng ngắm đảy ꞌluống ꞌtẹ lo. Căm hả ta? Ngắm nẳng quảng tong là pên chết quảng kính sáng nơ ꞌnọng lả ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ai ꞌnớ. ꞌPo ꞌhua chaư ꞌnhính é hên ꞌpi ai ꞌmá ꞌcọ ꞌnặn ꞌnê ꞌpi ơi. ꞌNọng đó ꞌnăng đảy bưng nẳng quảng mang đó pên hún khuôn ꞌngáu thôi nả ai ơi. Peng đé ꞌchu ꞌluống đảy ꞌcọ ꞌchí pơt điêu ꞌcón ꞌnọng lả ai á, bun ꞌpắn ai á. ꞌNhính ơi hên ai lo hả đé ꞌtoi lo lom bằng thời ná ai ơi. ꞌChu bên ꞌcứn đé ꞌtoi lom mảng thời ná ꞌpi ơi, ngắm ꞌva ꞌchí ꞌva lai dú sảng pheng ꞌchu lo ꞌnưng hơi chaư ꞌmá ꞌnị lo ai ơi. Cái thẻ dụ kém ꞌchu nhà chốm quán chê xin ꞌnọng ꞌpắn ai ꞌnớ. Nhớ tao ꞌnớ. Hả, phần đó là ꞌnớ. Vào phang ép sự giỏi ꞌnớ. Cặp ý đại vai đi. Đây hên ꞌnọng quán cha tàn số những ꞌnọng páo. Săng nói là ai hả chợ anh cần ê. Song péng ꞌhứ báu sáng căn, ꞌlụk ꞌdiến ꞌmá ꞌpo ꞌsịn ꞌcốn ꞌnọng lả. Ái á, ꞌpi ꞌlịnh tảu, ꞌphắng ꞌpi đa pái ꞌmáng ꞌpi ꞌnhính ꞌnặn ꞌnớ. Sáng ꞌnáng cả khắp rồi ta đi. ꞌPưa nó cũng ꞌva, ꞌnán ꞌhặc ꞌới, ái ꞌmá táng péng, té báu ꞌmí ꞌviạk săng tảu, ꞌcứ đa đi ꞌnọng lả. Ái, ꞌpi ꞌlịnh tảu, ꞌphắng ꞌpi đa báu ꞌmí ꞌviạk ꞌluống săng. ꞌTan ꞌmá ꞌchoi pun ꞌcốn kéng ꞌván, ꞌcú ꞌkím kin lảu, đa đi ꞌnọng lả, ꞌnọng lả ꞌngới. ꞌChí té lả ꞌnọng ơi ꞌnọ. ꞌPi ꞌcọ tảu, dam ꞌnọng ꞌchiêm té ꞌcắm ꞌnguá điêu ꞌló ꞌnhính ơi, ꞌsứ ꞌva báu hên péng pá ꞌchạ, tứm bón ái mom thôi ꞌnớ. Báu hên lả ꞌmí ꞌnọng ꞌló ꞌmá dú ꞌkêm chăm, ái chắng ꞌva ꞌnọ bun ꞌpắn péng táng cải, chắng hé báu ꞌmá pá báy sương ꞌnọi. ꞌNọng chắng hé báu ꞌmá ổ, sau ꞌchu phủ hính ꞌchạ ꞌquám ꞌlế đa ꞌchu ꞌhặc, ꞌsán ꞌpưa ꞌmá hên ái ơi. ꞌChí ꞌmá lả ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ơi, khék té ꞌchí báu khan tóp ꞌnọng, ban ꞌquám ꞌnọ khỏi té, ꞌchí báu khan tóp kiêu, ꞌmính ꞌchu ꞌchí ꞌva ái chaư ăn. Ái ꞌcọ báu ꞌchư ꞌchí au ꞌquám chắng sáư ăn, hák ꞌtan sương phẻ, ꞌcứ đa ꞌnớ ꞌchu đa, ꞌchu đang ꞌcóng ái ơi. Ái cá ꞌva ꞌnọi ꞌchí văng đi. ꞌPi tóp lả, ꞌva ꞌnọng chắng ꞌnhọp ꞌhua chaư căn đé ái. Ơi, ái ꞌcọ tảu dam lả, ꞌmí ꞌnọng đa bến ꞌcắm u, ꞌlẹng điêu ꞌló ꞌnọng lả. Ái, ꞌcắm ꞌva té ái ꞌcọ ꞌmá dăng lăng ꞌlung công an, pá báy ꞌchạ ꞌtan điêu ꞌló. ꞌNộc têng chia, ꞌviạk đinh căn cước ái sương, điêu ꞌló ꞌnhính ái ꞌpương ꞌquám ꞌtan, lom té phủ ứn ꞌnặn ꞌnớ. Ổ, pá ꞌvạu ꞌló sương khót ꞌpắn cảu, điêu ꞌnặn ái ꞌchạ ꞌquám pá bản, sáư ꞌlung ꞌchương bản, điêu ꞌló ꞌnhính ꞌtan, sáư chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌlung phủ bí thư điêu ꞌló. Sính ꞌmá kiẻo ꞌnọng ơi, ꞌchua bản ꞌnéo điêu té ái ơi. ꞌChớ ꞌnặn cuông chaư ái ꞌló ngắm pay, báu ꞌmí săng khỏng, điêu ꞌló ꞌnọng lả ái ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ơi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌlung sau ꞌcọ ꞌva tứ ꞌtáng ổ, sáư ơi, kéng ꞌnọng lả pái ꞌmáng lai chảu, điêu ꞌnặn chắng ꞌcoi au ꞌquám ꞌhứ sáư căn, muôn ꞌmớng pay nả, song chắng đảy pong ꞌpo song khắp ꞌquám chảu căn ꞌnớ ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. ꞌMen ꞌva ꞌvến kin ꞌnhính ꞌhứa gao, pháư ꞌcóng thong ꞌpo cá ꞌtẹ bun ꞌchọ đảy, sam au kin chuối song úi ꞌsí đo ꞌchu đa, ꞌchu đang ꞌpắn ái ơi. Ơi, ꞌmá siêng căn đé đa ꞌnọng ơi ꞌnọng. Ôi, cá ꞌtẹ ái ꞌcọ ꞌchí ơn ꞌhính ꞌnọng. ꞌQuám cha khảu mố có ꞌnớ ꞌnọng lả ái ꞌnớ ꞌtan sa đa ꞌminh ꞌchu đa sương tiếu bón chaư. Cuông chaư ái ꞌtẹ ꞌchí pêng pay sa ꞌluống đa ꞌnặn ꞌpăn khóa pau ꞌpi ꞌpạ ꞌháu chắng ꞌmá hên căn ꞌnị ꞌnhính ơi, pên ꞌcốn ꞌmá nhớ sung chắng ꞌmá hên khay. Sa ꞌnạ hên lả bók ꞌmạy ái hák chaư ꞌéng ꞌcọ đi ꞌnớ ꞌchu hák lả thuông chăn băn ꞌpún ái ơi. Ê, ꞌpi hák căn thọ ꞌnặn ꞌnhính hák bón chaư ꞌcơn đế ái ơi. Ôi, khá ꞌtẹ ái ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí dê sa ꞌnặm kiẻo chuông háo bơ lốn sáng ꞌnhính ꞌva có ꞌnớ ꞌnọng lả ái ꞌnớ ꞌviạk ngắm ꞌnưng cuông tông ái đa ꞌchí ꞌtố seng sai lai ꞌmen ꞌnhính chứ ꞌchung báu đớm sia đảy, ꞌsướng ꞌquá ꞌnhính ꞌcọ báu đa đa. Ái ơi, ꞌcóng sóng đa, báu đảy đa ꞌmá dú điếng ꞌpéng ꞌsướng ꞌquá. Song ꞌpéng ꞌhứ dú chăm, ꞌcọ hiếng lui hả, ꞌcọ ꞌsứ ꞌchí đảy pá cản, pá ꞌsứ ꞌcọ hiến cha ꞌquám ꞌchí ꞌquá ꞌchu đa, ꞌchu đa ꞌnị. Ôi, khái ꞌtẹ ái ꞌcọ ꞌchí báu bang sia ꞌnọng, ꞌquám chao ỉn khắp ꞌnớ ꞌnọng lả. Ái ꞌnớ ꞌpi nắt kiêu, ꞌminh ꞌchu đa ái ꞌchí chaư khắp đảy bái ꞌnớ ꞌnọng ơi bun ꞌpắn ái ơi. Ăn ꞌva sa lai ꞌvắn ꞌnặn táng cay chăn ngắm đi lả, ái ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌnọ lả, ái ơi sa lai lả, ꞌnhính khăn ꞌcốn chăn lai chau. Khái ꞌtẹ ái ꞌcọ ꞌchí au ꞌquám báu sáư ꞌpéng hẻm ꞌnọng ꞌpi ꞌchu, sú ꞌnọng song phái ꞌpéng căn ꞌcón ꞌnớ ꞌchu đa, ꞌchu bua đao ái ơi. Ôi, ꞌmen ꞌnớ lả, ꞌnọng ơi, ꞌquám ꞌva ꞌnéo dẻo căn ꞌná ꞌháu ꞌnặn ꞌnớ. Ôi, ꞌchớ ꞌnị ái chắng ꞌchí ꞌva sia ꞌnéo ꞌchu, ꞌquám đi sam nắt ꞌnị ꞌnọng lả. Ái ꞌpi nắt kiêu, ꞌminh ꞌchu đa ái chắng đảy ꞌpéng sương ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ơi bun ꞌpắn ái ꞌnị. Song ꞌháu ꞌnị au ꞌquám ꞌnhó sáư căn, chúc mớng pay nả, ꞌpi cắp đa sôm son song éng ꞌquám cha ꞌsịn ꞌnớ ꞌchu đa, ꞌchu bua đao ái ơi. ꞌTi kéng đa ꞌnọng ꞌmứng ꞌcoi ꞌtố thêm máư ꞌnớ ái ꞌnớ. Ôi, khái ꞌtẹ tai ꞌnéo quăng chaư ꞌcọ sáng ꞌnéo đo ꞌnhính chăn ơi, ái ꞌtẹ đảy háng lả, ꞌminh ꞌnọng đa ái ꞌchí sáng ꞌquám tham ꞌmứng ꞌnị ꞌnọng ơi bun ꞌpắn ái ꞌnị. Tuông sương đảy cha ꞌdiến phường chứ ꞌchí ꞌmen ái ꞌnị đo ꞌnọng lả, ái ꞌchí chứ ꞌchu ꞌmưa ỉn ꞌtoi ꞌtếng kem ꞌnán ꞌnọ ꞌchu đao bun ꞌpắn ái đo. Ái đa, ꞌnớ ꞌnạ ơi, ꞌchí chứ ꞌnhính ꞌmưa ꞌnặn ꞌhuôm ꞌpắn khắm khen kin đau, ꞌpi ꞌchí chứ ꞌnặn ꞌnhính căn đa ꞌchớ đa ta đé ꞌnớ ꞌnọng lả, ꞌnọng bun ꞌpắn ái ơi. Ơn ꞌnặn đa, ơn đảy cơn đế ái ơi. Ôi, ꞌnị hả, ái ơi, ꞌchí chứ ꞌpéng hả, ꞌsứa song ꞌháu ꞌnị khắp sé băn ꞌnị ꞌsứ đa ꞌnớ ꞌnọng lả ái ꞌnớ. ꞌPi ꞌmứng hả, ꞌchí chứ ꞌnặn ꞌhím ꞌnặm đa ꞌti bón cáu ꞌchẹo ꞌsịn ꞌnớ, song sương căn ꞌnị au ꞌchu hiếng ꞌchu ẻng ái ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. Hả ꞌchí ꞌnớ, ái ꞌnị ꞌchí chứ bón tỏn lán pẻn ꞌhím ꞌnặm ꞌdệt chứ lóng sương ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng lả ái ơi, ꞌti tin đảy cốc chăn đơng đưa ái ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. ꞌChí chứ ꞌnhính ꞌmưa bón ꞌpạt sửa ꞌhướn ꞌnọng đa ꞌpéng téng đớng răng đo ꞌnọng lả ái ơi. ꞌChí chứ ꞌpéng ꞌtẹ ꞌmưa ỉn lòng ꞌpéng ꞌnón háng ꞌchí đo ꞌchu lả ꞌchu lăng ꞌpắn ái ơi. ꞌNọng ꞌmá căm ơn ꞌpi chứ lả ơn ꞌnọng ꞌtếng ꞌchua bá lông cơn bế. Ôi, ꞌchí chứ ꞌpéng ꞌnớ ꞌnăng khẳng tăng ꞌnọi ꞌháu ꞌnăng kin ché na ꞌnọng lả ái ơi, ꞌchớ ꞌnặn ta ꞌlẹo pá chả muôn ꞌmướng ꞌtưa ꞌtong ꞌpi cắp lả ꞌminh ꞌnọng sôm ꞌhiếng căn bun ꞌpắn ꞌchu đo ꞌquám chao ỉn khắp ꞌsứ đo ꞌchu ác lả thuông bó ngói bươn ái ơi. Muôn đo lả ꞌnọng ơi, ꞌquám ba ꞌnéo dẻo căn ꞌná ꞌháu ꞌnặn. Ba ꞌnéo dẻo lắm bác. Căn ơi, chào ꞌpi ꞌnọng ơi, ba ꞌnéo dẻo. Thăm ꞌquám ꞌnặn ꞌvạy. Ba ꞌnéo dẻo là thống nhất đâu này. Thống nhất đấy, ba hả căn